Bacakan Fatihah tujuh kali. Setelah itu, bacakan suratul Ikhlas tiga kali. Ya, tepalak mana-mana Fatihah. Ya. Al-Ikhlas. Jadi itu kali nama Al-Ikhlas, nama Qul Huwallahu. Aja mua tu. Ya, jadi ko Al-Ikhlas, ya Qul Huwallahu. Ah, tiga kali. Terus Al-Falaq satu kali. Qul a'udzu birabbil falaq. Terus surat An-Nas. Ya, surah An-Nas satu kali. Makkedai Puang Allah Ta'ala, ya parentangngi sininna rupa tauwe. Alla ta'budu illa iyyah. De'gaga wedding risompa salainna alena. Wabil walidaini ihsana, berbaktilah kepada kedua orang tua. Jadi iya ayat ewe dua isinna. Nomor seddi, de'gaga wedding risompa salainna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, parentangngi Puang Allah Ta'ala, appedeceng laloki ri dua pajajiatta. Masih ada ayat yang lain yang selalu bergandengan antara perintah menyembah kepada Allah dan yang selanjutnya adalah perintah berbakti kepada kedua orang tua. Magi Puang Allah Ta'ala nasuruki sompa alena, na de'na wedding risompa salainna alena. Makkedai Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari natuturi lebu'na tanae. Alena nassabari nato engka hadir di bola mabbarakka iyewe. Bahkan seluruh nikmat tidak ada kecuali datangnya dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. De'gaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga maserro masipatu memang atae massompa lao ri alena, na aja nassompa salainna ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu akibatnya murkanya Allah luar biasa ketika engka atanna Puang Allah Ta'ala massompa salainna ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Ya. Sampai-sampai dosa makunyi'we engkai massompa salainna Puang Allah Ta'ala. Immagina sebab millau deceng, millau adisingeng, millau awatangeng. Bahkan engka tau millau allakkaiang salainna Puang Allah Ta'ala. Ya. Millau adisingeng, millau awatangeng, millau salainna Puang Allah Ta'ala. Ini sudah kategori musyrik. Tentu pada ripahang ri pallawangetta makkeda, iyaro yasengnge dosa musyrik, de nagaga pada-pada rajanna loppole iyaro dosa. Inna syirka la zulmun azim. Ya. Iyana perlu pada tollisu peressa aleta, nasaba maga sini teman-teman lebih tinggi. Jadi, marummu jettu berubah akidah tauwe, narekko engka ri sesena maseka. Immagi maseka te melo sogi, marummu berubah akidah. Iya, kegi, kegi ki jallokeng, ku silokasi, lo kukurui, lo kukurui, lo si. Magi situ melo sogi masiga i. Dan mungkin ada di antara kita biasa dengar informasi, dapat informasi. Kali tollo kuring, katollo kursi tau mina sogi dan sebagainya. Ini semua kategori musyrik. Apakah itu minta sesuatu pada gunung, pada pohon dan sebagainya ini? Nah, magai, ina tu biasa pengaruhna yakko maseka i tau melo sogi. Bahkan orang kalau engka tau maseka melo engka jabatanna sampai dia paksakan keadaan, ada juga sampai dia berubah akidah. Berbagai macam cara yang dia lakukan sampai berubah akidah. Nauzubillah. Makkutoro denre nangi waseng, engka tau melo adisingeng, melo madising masiga gangkanna. Berbagai macam cara dia lakukan juga. Ya, sudah keluar dari aturan agama. Orang bisa berobat dengan cara medis, ah, bisa juga berobat dengan cara non medis. Ya, ko idi, lekeng ogi e, makkedaki majjappi-jappi, ah, itu senna marigaga ko majjappi-jappi moe, pa nabitta lagi majjappi. Demi tu nakkeda nabitta jappi mi, pa tania ogi. Ya. Iyako Nabitta makkeda, "Iqra bihadza doa," ah, bacakan doa ini, itu siko idi makkedaki, "Jappiangngi ye paddoangengngi." Ah, itu bahasa Bugisnya. Pamanya engka biasa makkeda gurutta, "Iko engka tau mapeddiri watakkalena," makkeda Nabitta, "Jappiangngi," ah, bacangngi. Ah, agero, "Bismillah salasa marrat," bismillah tiga kali, terus, "A'udzu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru." Kepitu ni loro, diletakkan tangan kanan kepada yang sakit itu, pada yang sakit, terus dibaca bismillah tiga kali, terus lanjut dengan a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Ya. Bahkan sini teman-teman lebih kengki hadirin kan orang pina bitar, makkeda yako engka malasa, bacangngi bismillah tiga kali, terus as'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyashfiyaka. Sampai Rasulullah mengatakan, "Siapa yang membacakan doa ini pada sakitnya, maka pasti disembuhkan oleh Allah selama lasanna iye de' nabawa mati." Selama naseng tania iye lasanna ro bawai mati, insya Allah, makkeda Nabitta, pasti disembuhkan oleh Allah. Nah, iya ko idi ogi, makkedaki, "Jappiangngi, jappiangngi Fatihah." Ya, bahkan ada doa yang diijazahkan oleh Ustaz Abdul Somad. Apa dia bilang? Ada gurunya juga mengijazahkan kepada beliau bahwa kalau ada yang sakit, ambil air, terus bacakan Fatihah tujuh kali. Nah, bacakan Fatihah 7 kali. Setelah itu, bacakan Suratul Ikhlas tiga kali. Ya, tapala maneng Fatihah. Ya. Nah, Al-Ikhlas. Napala Al-Ikhlas, napala Qul Huwallahu. Aja mua tu. Ya, jadi ko Al-Ikhlas, ya, Qul Huwallahu. Nah, tiga kali. Terus Al-Falaq satu kali. Qul a'udzu birabbil falaq. Terus Suratun Nas. Ya, surah An-Nas satu kali. Jadi Al-Fatihah tujuh kali, terus Al-Ikhlas tiga kali, terus Al-Falaq satu kali, An-Nas satu kali. Jadi dibacakan air itu. Jadi ambil air, dibacakan, dan suara itu dikeluarkan. Ipessui. Jangan dalam hati. Ya. Nah, supaya apa? Iyaro, iya ko ibacangi ayat-ayat Al-Quran, itu ada reaksi tersendiri sampai wedding mancaji pabbura. Nah, iya tu, tomatoatta yakko engka masa-masa mangappula malasa-lasa, ya, tappa ambil dulu air. Ya, mala wae nabacai, dibolehkan. Iya. Nah, jadi biasa ko engka tau kasi maseka melo madising, ini tu maderri, engkani lele, makkutana dan sebagainya, bahkan nalibatkan ni bali bolana lasanna. Nah, ku witai tania tu mabela. Ya ku witai ai to bari alemo. Ah, ya ku witai ai siji macawe ji, ai tellu. Okko mi tellu macam ni, bali bola, to bari ale, siji macawe. Apa ko makkedai to mabela, pusingi pakkutana, dena tu. Eh, apa ko teppongi makkedai to macawe ji, tappa lisu tu jello bali bola. Nasa iko tania jolo benring. Eh, kato lo tambai makkeda kami mangi ji, wani saja tu. Eh, tappa masiga mala kesimpulan. Ini sini tu moto lebih kayak banyak terjadi seperti itu. Itu. Nah, olehnya itu hadirin wal hadirat dirahmati, perlu na je jaga je rupa engkau keng sing pole kemusyrikan. Ya, bahkan cuma bicara lagi mesti dijaga ya tu. Mabbicaraki. Itu. Mungkin ini sering kita dengar Bapak Ibu yang hadir, cuma bicara, marommo tau itu berubah akidahnya karena bahasanya. Wih. Mega gawi jadi uppa gawa ero. Eh, pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi palisui ro makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala. Eh, wih, macana anatta, wih, alhamdulillah. Soni tu kasi wiloloang ri Puang Allah Ta'ala. Ah, jadi ripotori makkeda ambo'namu pa. Indo'namu pa itu masussa mitu maca. Wah, takkalupa ni. Tapi engka metto tu biasa tania ro makkeda, "Wih, aga anatta, wih, luar biasa ko sikolang. Dia cerdas." Naseng, "Wih, soni tu kasi usujuka, kasi, wiloloang ri Puang Allah Ta'ala." Eh, Puang, kasuga si anakku, ampi madeceng, tapala iling ka kasi pulang dia mata. Seperti itulah sebenarnya. Mau cuma bicara, makanja ko tuli ipasanre ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, magaga pangallie tu, wih, alhamdulillah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Eh, ini penting. Iya, ko makkedai, "Weh, makanja wita ka batara, sadde mito kan dicau ka pagallumu ko." Riolo pun riolo. Wah. Alena Puang Allah. Eh, ini kadang berbicara pun perlu berhati-hati, Bapak Ibu yang hadir. Jangan sampai apa, dengan bahasa kita bisa berubah akidah. Iya. Bakka wita mahukewi mo massappa lakkai tauwe marommo to madosa. Sappa lakkai kasi, macenne. Eh, makkutana, makkutana. Ya, pokok makkutana-kutana makkeda aga baca-baca tu, Pak. Tu markota na je. Betonna markota, marakkota aja ni je de' ga pole. Apa lah ya, markota, marakkota aja. Eh, gaga gaji pole, weh. Eh, ya bolehlah amalkan seumpamanya, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Eh, Puang, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri. Engkaulah wakil yang terbaik, boleh. Eh, makkeda gurutta, mudah le, ibaca ya ro, nia'ta mani ro. Eh, ya, ko nia'ta makkeda melo ka kasi engka dalle-dalleku supaya mallakkai ka. Nia'na Rabbi la tazarni. Aja kasi mita ka ale-ale, Puang. Itu kan ayat itu, "Rabbi la tazarni." Ya, aja kasi mita ka ale-ale, Puang, tu ale-aleku mi aja. Apalagi kapang aja cake. Ya, aja kasi mita ka ale-ale, Puang, ale-ale matinro, ale-ale manre. Nah, pada wa anta khairul warithin, ini na wakkili kami na makanya. Seperti ini, Bapak Ibu yang hadir. Ya. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Yang kedua adalah wabil walidaini ihsana. Parellu engkaki mappedecen lao ri dua pajajatta. Ini perintah Allah. Dulu ada namanya Uwais Al-Qarni. Iyaro Uwais Al-Qarni orang yang sangat berbakti kepada kedua orang tuanya. Itu diterangkan dalam satu riwayat yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Ya. Iyaro Uwais Al-Qarni malasa kasi, nakennai lasa aga, sopak, ya, ate, ya, oli. Sementara indokna macoani. Ya, itu kucu macoani rekeng ke asal sato matoa. Jaji napodangi anakna makkeda, "Napuru nak kasi uleja Mekah napa kak mate." Naro Uwais Al-Qarni, iya ko engka napuelo indokna, maladde masara iya ko de napasiduppai nyawa katana. Nengkalingai makna makkeda weta napuru nak uleja Mekah u mate. Iya. Apa yang terjadi? Uwais Al-Qarni napikiriki si, makkeda, "Wih, pekko cara aku indokku, pala cukuru, dikaji duiku kasi." Maka dia bikin acara. Atau na bikin cara dengan cara tuli kokkongi anak sapi menre cupu na bulue napa sih dapat lo? Ya ko ikokkongi runangi anak sapi menre, pura silattu yasi nosi. Tuli yaro ele-ele. Makkeda bali bolana, ai, malasa-lasa Uwais Al-Qarni, mana kaji sapi tuli kokkong menre bulue. Naseddingi ro alena Uwais Al-Qarni makkeda, "Wih, magalanak makokkong, weddinni urengngi indokku lettu tana Mekah." Pada akhirnya apa? Ya kabulkan hajatnya orang tuanya. Jadi, "Mak, pakanjaki ni pengatatta, meloka bawaki lo tana Mekah." "Wih, aga tu nak mula? Pekkoni carana?" "Dek, saya akan siap menggendong." Dari tanah Yaman ke Mekah dengan jarak 1119 kilo. Iko 1119 kilo, iko koi Masepe lo Makassar, kurang lebih 200. Jadi lao nappi 200, lisu pada tu, lisu pi mallo Makassar, 600 na. Lisu pi mallo Masepe si, 800 na, lo sipi Makassar, nappi kenna ke sebbu. Nah, 1119 kilo. Jaraknya Yaman dengan Mekah. Tapi nah, karena baktinya, melo pepole kasi nia mali sini indokna. Gangkanna, nagendong indokna lattu tanah Mekah. Sampai di Mekah, mattawape i, matangngangi mattawape. Mellodoangi Uwais Al-Qarni makkeda, "E Puang, taddampengi kasi indokku." Iyaro lapong indo nengkalingai Uwais Al-Qarni, makkeda, "Wi, magi je nak nainya mellodampengeng?" Iya. Makkeda Uwais Al-Qarni, "Indo, idi mellodampengeng ri Puang Allah Ta'ala, yakko natarimai Puang Allah Ta'ala, napatamaki suruga, namo naserriotami tamatola suruga." Namo rio tamindo, tamatola suruga iya, insya Allah. Tidak lama kemudian disembuhkan penyakitnya oleh Allah. Penyakit sopaknya itu. Tidak lama setelah itu, apa sih untuk bingi tadi, menuju lagi ke Madinah. Melo siruntu Nabitta. Ternyata Nabitta degagai. Benena mina polai, yakni Siti Aisyah. Niga tu idi, makkeda iyana yaseng Uwais Al-Qarni. Kede agaro kareba, makkeda melo ladde kakasi siruntu ali malebbina Nabitta. Ya. Makkeda Siti Aisyah, "Iye, degagai kasi lamba lo mammusu, na dena rissa makkeda uppanna engka lisu." Nah, tidak lama kemudian, madde kasi Uwais Al-Qarni nagendong lagi ibunya pulang. Nasaba masekkattu iye lapong indo tuli mellisu lo kamponna. Iya. Ako teawi tato motorange. Diweni abbenni ku bolana anakna. Napuji tia ku bolana. Mellisu. Ternyata sini teman-teman bingi tadi lisui, tidak lama kemudian engkai Nabitta takkappo sibawa sahabat e. Makkeda Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, engka to sappaki kasi okko sibawa indokna e." Makkeda, "Niga asenna?" Makkeda, "Uwais Al-Qarni." Makkeda Nabitta, "He, itu orang, itu orang yang terkenal di langit sampai diberi gelar penghuni langit." Napodangi sahabat, makkeda, "Wahai sahabatku, nigi-nigi nasa siruntu iye Uwais Al-Qarni, talo laloi suroi mellodoangekki, suro tu mellodampengki ku Puang Allah Ta'ala." Penasarangni alena Khalifah Umar. Melo ladde melo siruntu iyaro. Iya tanai Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, pekkoni utanrangi iyaro tauwe makkeda iyani yasengi Uwais Al-Qarni." Makkeda Nabitta, "Iya ko muruntu iya be anak muda we, gilingi mite pala limanna engka tu ballang mapute." Iyana engka ballang mapute iyana tu alena. Maka alena Khalifah Umar sibawa Sayyidina Ali berusaha neko engka nengkalinga kareba makkeda engka si kalompo melo takkappo pole tana Yaman, lo sikulu sappai. Iya. Seterusnya, terus de paja saba makkoro. De nametta engka na kafilah naruntu makkeda, "Iye idi tu, pole kigaki." Makkeda, "Iya, pole ka Yamang." Iya. Makkeda, "Wi, melo tulung akkasina. Engka giri yasengnge Uwais Al-Qarni." Makkeda, "Iya, engkai maccio ko rombongangnge. Alena naseng jagai untai makkukui." Maka segeralah Khalifah Umar menuju mencari, nasappa iyaro yasengnge Uwais Al-Qarni. Sekalinna naruntu ni ro pajjaga untaero, natanaini. Kene mas muka, niga asetta tu. Makkeda Uwais Al-Qarni, "Ana Abdullah." Iya, iyaseng Abdullah. Makkeda toi Uwais Al-Qarni, "Wa anta?" Itu sidi niga to sisetta. Makkeda toi Khalifah Umar, "Ana Abdullah." Iya Abdullah mato. Ih. Iyaro nang iyaro penasarang iyaro Khalifah Umar. Gangkanna nemi majjama. Pura majjama, tappa nagiling limanna naite ko ruaseng. "Anta Uwais Al-Qarni." Idina yaseng Uwais Al-Qarni. Nakaddauni dan sebagainya, pada akhirnya dia minta didoakan. "Ya Uwais Al-Qarni, tilo doangka kasi' ku Puang Allah Ta'ala. Tilo dampengka kasi' ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, dengan riwayat inilah sini tuh banyak hikmah sebenarnya. Apa hikmah di balik ini? Makanya de' namarigaga di tolino itu surat yang milo doangki. Itu minta didoakan. Terutama narekko engka iruntu iro, nomor siddi wedding isuro milo doangki. Tomatoae. Tilo doangka ndo. Mammagi-magi pasiduppai angkattaku Puang Allah Ta'ala. Iya. Magi ro tomatoae sini tomatoa bikin jadi terutama tomatoa iya makanja ibadana, digaga pallawanganna siba Puang Allah Ta'ala. Iya. Sampai-sampai iyaro tomatoa ni lo doangengngi majawi janna natarima tu Puang Allah Ta'ala. Nah, jollo doangngi madeceng lebbi pa natarimana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama. Jadi sebenarnya engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala dekat kita. Okko bola nataro Puang Allah Ta'ala, siapa itu? Orang tua. Itu keberkahan yang luar biasa itu. Iya. Ada sahabat kami dari Papua. Oleh kebiasaan Papua, saya diundang ke sana memberikan ceramah. Sekali nangke alena lumai Sidrap, wah, natelepon ka. "Saya mau ke pondok ta Ustaz." Ya, sampai walhasil jam kira-kira 9.30 dan ke pondok wenni, dia cerita. Walhasil ceritanya, male kesimpulan. Makkeda, "Ustaz, sebenarnya itu ko makkeda meloki masawala dalleta, meloki manyameng Puang Allah Ta'ala, aja mabela, seddi minasanya upake." Apa itu? Bahagiakan orang tua. Iya, napodakkaro. Iya, ko tulli panyameng-nyameng tomatoatta, insya Allah, de tamate ko de napuraki dipanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Tapi sebaliknya, ya, de tulle mite, de cillini lettu akhirat, ya ko to madoraka ri dua pajajiatta. Iyana perlu dipodang manengngi wijattae. Nasaba makkukkuwe tanae mega de narupa indo'na sibambo'na. De narupai. Iya. Ina kungkana de narupa indo'na sibambo'na, bawai lo pesantrengnge. Najalloka makkeda indo tai he. Mita moga je. Ambo tai nai, ambo tai. Itu bapak bilang hati. Jadi tentu kira-kira cita ri pallawangetta, engka mittenna muki samanna de nisseng makkeda, indoku iye we wadai, sahabatku iye we wadai. Coba. Jadi de namarigaga, sering na kami uraki, ino uraki, kando. Nah, ini perlu nai, pekko carana turi ipanyameng-nyameng itu matoae sehingga massu ipole wirik kada makanja, gangkani lo doang ki madeceng. Nah, iyaro perlu. Bahagiakan to? Nasaba makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona tu Puangnge taggattungi ri riona dua tomatoa. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Tapi caina tomatoae. Caina Puang Allah Ta'ala taggattungi ri caina dua tomatoa. Jadi situru itu Puang Allah Ta'ala si tomatoa. Unru perlunna iyaro berbakti kepada kedua orang tua dan minta untuk didoakan. Insya Allah. Yang kedua, niga perlu yinre milo doangki? Termasuk panritae. Ya, gurutta tilo doangka kasi. Ya kan? Melo ka ujian gurutta tilo doangka, wi, insya Allah. Nasaba itu isengi panrita, al ulama'u warasatul anbiya. Itu ulamae panritae warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Itu termasuk tu matarapa doang tu. Iya. Bakal capu-capu, bakal itu insya Allah. Iya. Mungkin kadang sekalian biasa engka tau uruntu ro. Weh, aga tagurengi anatta kasi. Luar biasa. Kada, Ustaz, alhamdulillah, iya milo doangi. Iya ko uruntu gurutta usuro tu kasi milo doangi. Biasa tu kasi ware we makkeda jappi-jappiang jolo guruttae tari barakka we engka kasi pinungi wija-wijaku. Ternyata luar biasa itu barakka'na tu paddoangenna tu panritae. Iya. Nah, jadi de' namarigaga suro milo doangki. Ya. Jadi yakungka sama sini teman-teman bikin KTP tahu, nasuro tu milo doang ini, gaga. Tilo doang ka kasi magi-magi salama lo lisu. Nah, makanya lo pammakkai ko masepi ko melo jokka, ini tu pammakkai ko masepi pallalang. Iya ko koi lapangangnge bolana, ipalala ri lettu ri jang, cappa na galung napa menre oto. Makkuturu ko melo engka, ipanoni koro iko makkeda Departemen Agama, tette siddi matu tengah benni, engka pammakkata pole. Tette 10 engka mini pakkatulungan namo alena ko turijana masepi. Ini udah galungi. Banyak lagi yang menilai salah. Anak munri, mega makkeda, masa nengka dipallala makkuaro. Degaga yaseng makkuaro, aka aja kita pun makkeda salah. Lo ye jolo, taita kedaga napogau tawe. Aja tappu makkeda sala-sala, ite jolo aga napogau. Ko parellu akkutanangi makkeda aga ji tujuanna to mallala supaya aga, aja na cedde-cedde umpasala si tau, cedde-cedde bid'ah. Itu. Akkutanangi jolo aga, aga loki mita aga napogau. Ternyata saya, Bapak sekalian, begitu saya tahu, saya telusuri itu. Kucarani maneri awak kata tadi, aga napagau iya. Ternyata iro ko mallalang lagi pole lotang, iyaro teman-teman tau witaro mallari, adani ro ini sama kana melo tu jokka, iyanu ku subui, pura ro massempajang subuh, menre' metto tadi ku lalengnge. Sekalinna kali pole, ini majjama-jama. Makkani tu melo Mekka, taddampengika sapu ati, tilo doangka usalama lisu. Makkatu ni majjama, iye, tilo doang tokka kasina mammagi-magi wallakkai matu masiga. Makko, artinya engka ti mabali lo gagai lo. Ini mani gaga sini tu, gagai tu sa magai, wedding matu isuru melo doangki tu engkae mallalang ri agamana Puang Allah Taala. Matarattu paddoangenna tu melo mallalang ri agamana Puang Allah Taala tu luar biasa. Tu melo lo Mekka tu. Itu. Tengngerraga ceritana alena Yusuf Kalla. Melo Mekka emma'na. Sekalinna lari oto maddengngi Yusuf Kalla ko munrinna oto. Makkeda emma'na wi jolo pasu di palingpangi jolo ketu kasi anakku maddengngi. Lepasi aja taccio nak buang amma kina. Aja na tanu. Nosi sekalinna menre si emma'na lari oto maddengngi si. Asa dipaccio. Nena metta napola siwe pasapiri jolo-jolo kasi tengke anakku mudi maddengngi. Sekalinna noi. Ini saya baca di selebaran itu, nacapu-capu di ulunna anakna dalam hal ini Yusuf Kalla kade aja taccio nak. Mammagi-magi itu nak idi punna maneng matu otoe ko Indonesia. Itarimai paddoanna indo'na, sininna Toyota, anunna mani Yusuf Kalla, kecuali ku puri elli. Ya, dia hukum kawali tenana ulunna. Itu. Tapi itulah doanya. Magi niterima paddoanna nasaba siumpai dua keadaannya. Nomor siddi, indo'na sendiri melo doangi, yang kedua melo i lo tana Mekka. Orang kan berjalan di jalan Allah itu, di agama Allah itu makbul doanya. Maka apa doanya? Itu. Jadi sebenarnya, ya ko engka kasi basita melo Mekka, melo umrah, itu yang paling bagus sebenarnya. Titip doa. Tilo doangka kasi. Itu. Magai makkeda Nabitta, mintalah doa kepada semua orang karena kita tidak tahu doanya siapa yang diterima oleh Allah. Iye naseng, de nisseng naseng Nabitta ke, niga na timunna naterima paddoanna Puangnge. Itu. Kan Puang Allah Taala missengi diterima na dena. Jadi, aja mu tapaja tilo doangka, tilo doangka, tilo doangka. Niga missengi engka ri pallawanganna. Yero, iterima paddoanna pole ku Puang Allah Taala. Dena wedding makkita penampilan tauwe, kadu, makanja tu mabbaju kurung iye. Itu. Apa mabbaju kurung de gaga bacana? Apa mau kawin ala anni tauwe laing mabbaju kurung? Itu. Malah kalau baju kurung sama ji. Itu. Artinya saya tidak perlu sebut sama sekalian. Artinya apa? Kan mereka kasih tahu menyama-nyama ini terasa praktis. Makanyama disa nasa ketu mabbaju kurung, makai tu massuara puncu tu, itu ingat tim ililling bawah. Tuh. Jadi jangan penampilannya, ya tu kak, luar biasa pakaiannya. Masuli maneng pakeanna. Tania itu nita Puang Allah Taala sampai dia makbul doanya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Itu Puang Allah Taala sanna Nabitta tania penampilanna tauwe naita. Iye. Wa amwalikum, tania to waramparanna tauwe nita. Aganna pole, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Iyatu naseng Puang Allah Taala sanna Nabitta, aganna nita tauwe. Atinna sibawa pangkaukenna. Aja kamma rita di penampilanna makanja, marommo to tu tongkai lebbi-lebbi, namabela pole seng agama, sembarang mi napulangi tauwe. Engkana tu naruntu naseddingi makkeda yawana iro, sembarang mi napulangi. Nasaba magi engka yattuangi. Pada akhirnya inilah yang menyebabkan mereka justru mabela pole ri Puang Allah Taala. Ini dia to peddi. Itu kasi idi to peddi kamu ji mele pau. Dena paji pikiri ki le pusso amma siki. Aja mate ko kadimu. De to mette. Sipulu-pulu manengi kasi ukuro tongkai maka-maka, engkani matanre pangkana, engkani mega duina. Idi to peddi de to mette, mapeddi toni, mabiccu toni, dena. Pina deni gaga yudru. Ipikkiri ko kepaji mette ko biccu mo. Idi to mette. Nasengki anak-anak. Nah, anakmu iko. Nggak mampu. Itu. Jadi, dena wedding bawang situ begitu. Wedding jaji nangero tempat di, marommo tarima paddoanna, magai. Nasaba dena marommo napau adai. Nah, jadi silakan, silakan. Minta doa. Saya yakin insya Allah. Jadi makkoro idi ro ko pesantrenge, biasa ro ko tu melo ujian, tu lo mangolo ko gurutta, meloka ujian gurutta. Magi-magi ro gurutta nilo doangka kasina umur hasil. Iya. Pakai gurutta insya Allah. Alhamdulillah. Itu. Yarega to maccio. Nareko melo doangi pandita. Apalagi ko basigie. Dena nisuru Pu Imam melo doangki. Alena melo doang sendiri. Nappa itu Pu Imam melo doang, napatujuiki. Idi mani meloki gattari meyari gadi. Ya. Idi mani nonroi. Kalau saya tadi berdoa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Taddampengi manengki Puang. Idi masa terima dampeng. Kan begitu. Apa tujuki tu? "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." Eh, Puang, iya pataggiling-gilingi ati, tapattuju maneng kasi atitta Puang ri agamata. Saya minta supaya tapattuju maneng atitta ko idi Puang. Upattujuki. Deni suro melo samaga alena sendiri melo doangki. Tinggal kita mau terima atau tidak. Ya ko engka Pak Imam melo doang, nengka muki munrinna makkeda amin. Iya ko naterimai Puang Allah Ta'ala paddoangenna Pu Imam, fa insya Allah macce tokki terima barakkana paddoangenna Pu Imam. Iya. Jadi aja tu mangingngi macce-macce. Ko de tiseng mammotoro, esu de gandeki. Iya nalettu napaggandengi ko de to taluppe. Lettu tokki. Iyami ko luppeki, de talettu. Ya kan? Saya yakin insya Allah. Nah, jadi kesimpulan selanjutnya yang terakhir, maka ada hikmah di balik daripada ini adalah, ini itu perluna riasengnge mengabdi kepada kedua orang tua. Aja tamangingngi mappedeceng ri tomatoae. Bahkan orang tua itu sining tomatoae lebih ki hadiri. Jangan hanya melihat ketika kita menete. Biasaka kurita tau anak e mapatiti ero tomatoae ero mapatiti si anakna. Ternyata anak itu bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi ternyata menikmati denyut jantung ibunya. Itu petenang itu anak ya ko iriwani. Toh? Sambil dia menete, kenapa dia tenang? Ternyata yang membuat tenang itu denyut jantung ibunya dia dengar. Nah, pasicocok metu, pasikode Puang Allah Ta'ala ero denyut jantungna tomatoae, emma e sibawa wijanna. Sampai-sampai di Amerika itu ada penitipan bayi. Masa ko Amerika tau sibuk maneng sappa dui. Jadi biccu mopi anakna, iyena melo jokkai, nataro jolo anakna koro. Iya ko meloni nataro anakna, irekangi jolo denyut jantungna. Hebatna taue paro, ko Amerika, direkam denyut jantung ibunya. Nappa yoki asenna, sibawa asenna anakna. Iya ko laoni nangi jokkani lapong emma, tappa terri lapong anak-anak. Taniana emmana ni talipongi pada, dia hai lisu ko mengke jenne. Dia ni talipongi mana, peko boleh na, isappa mani bawang ero denyut jantung ibunya rekamannya, rekamannya denyut jantung ibunya, isappa ko lo iyeni, iya asenna anak ni, ipaddeppe ku doccilinna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung ibunya. Saya baca dalam satu buku Pengantin Al-Quran yang dikarang oleh gurutta Quraisy. Luar biasa. Jadi demitu juga halaki demitu melo madoraka ri tomatoae. Justru insya Allah tapagguru wijatta engka mappedeceng simata lo ri idi insya Allah nawale Puang Allah Ta'ala deceng simata-mata. Mudah-mudahan engka dapat berkah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inti daripada ayat ini, aja lalo ki gaga mangellau immagi dalle, adisingeng, awatangeng selainna Puang Allah Ta'ala, karena itu adalah dosa yang amat besar dan bahkan bisa meruntuhkan pahala pada akhirnya kita nanti tiada tempat kita kecuali neraka. Yang kedua adalah terutama idi engka itu mopa tomatoatta mupi perlu, aja tamangingngi mappedeceng. Bahkan matinya orang tua sekalipun, anak tidak boleh berpisah, tidak terhenti harus berbuat baik. Tapi doakan terus, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setelah itu, sedekahkan, insya Allah. Setiap saat sedekahkan orang tua kita. Ataukah bacakan Al-Quran minimal suratul Fatihah. Oleh pendapat Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, bacakan Fatihah. Insya Allah itu semua akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan atau penyampaian saya tidak berkenan di hati Bapak Ibu yang hadir. Olehnya itu saya minta maaf. Demikian saya akhiri dengan ucapan, "Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."